سلام لالا رمضان. مانده نباشی. ماستم بیام دم خونه، بیام. خب چطور بدینم؟ به باغچه بدی؟ چی گپای؟ خیریت و خیری؟ شکر، زنده باشی. یا راستی، ایر به کجا ببری؟ خدا والله برار، برقا که خود شما مفهمی حالی. راست میگی. همی به باغچه بود، ننه گفت برو امیر بیار که حداقل تیل اندازم، شو برقا نی، امیر به پیش خود روشن باز هم می‌بینی به یاد قدیم افتادم. ننه، انمو قدیم بود که انمینا بود روشن می‌کردم به پیش خو، گروپ برق به کجا بود، حال مش پیشرفت کرده. لالا رمضان، خیلی معذرت، خیلی معذرت برار که من خجالت دارم به پیش تو. دشمن شما خجالت. به خاطر ازی که امی امروز عروسی برار منه چاشت. بس خلاص اصلا یاد من ازی گپ برفته بود. گفتم باشه که همی تیز کرده بیام شما رو بگم که از یاد من نره. راست میگی، گپ نیه برو، مشکل نداره. خیلی معذرت دارم دیگه. لالا رمضان. جان. یک کلمه گپ دیگه ما هم به شما بگم. گفتم اگر هم موتر خور بری مه بدی، موتر والله پیدا نشد. گفتم موتر تور گل زنم، امروز بخیر به عروسی به درد مه بخوره. موتر ما؟ موتر ما والله لالا، والله شرمنده که خسربوره مه صبح وقت بیامد ببرده که به میله می‌رفتن. خیلی معذرت، کاش که شما جلوتر یا دیرو به ما می‌گفتیم، حداقل ما به زو موتر نمی‌دادم. باز هم میله کرده عروسی شما فرض‌تره. نمیشه مال به زو زنگ زنیم بگیم همی تک محفل بخورده. صبح وقت رفته، دیگه حالا شاید برسیده باشه. او 6 بجه و 7 بجه صبح برفتن اونا. به راه دوری می‌رفتن به میله. آره، به من دیشب گفت، زنگ زد که موتر میام می‌برم. صبح وقت بیامد موتر ببرد. شرمنده دیگه. خیره، غم نداره دیگه. گفتم سعی کنم اگر موتر شما باشه که مر بدیم برم گل زنم. کاش که زنگ می‌زدین جلوتر می‌گفت. خب خیر باشه، خدا حافظ. خیر باشه. باز اگه میتونستیم میامدیم بیایم. خیره. خوبه، صحیحه. پناه به خدا. خوب پیش چه برادرا. ای میگه خودی کله کل خو میگه البته مه به اندازه ازی هم عقل کمال ندارم. ساعت 10 بجه روز بیامده به من میگه تو امرو به عروسی برار مه به چاشت خبری، موتر خور بده که ما ببرم. تو پی موتر مر به کار دیشتی، خود مر به کار ندیشتی، خود مر نمیستی. انی ریموت موتر، ریموت هم به کیسه من، موتر هم ته سرا استاده. منتها به خاطر ازی که تو مر ارزش ندونستی. اگه تو مر ارزش میدونستی، دیرو به من یک کارتی میدادی، مر زنگ می‌زدی. همین تا که تو مر ارزش ندونستی، همین تا من هم تو رو ارزش ندونستم. موتر خور به دست تو میدم؟ به به ماما کندل، سلام علیکم. سلام علیکم. بخیر. چی گپای؟ خیریت؟ بخیریم. بخشش باشه دیگه ماما کندل، خیلی بخشش باشه. یاد ما برفته بود اگه باور کنیم. گفتم حالا بیایم شما رو خبر کنم. امروز دیگه به خیر خوشی همی عروسی برار منه. خب مبارک باشه، مبارک باشه. گفتم باشه که برم بیام به شما هم بگم که باز شما هم از یاد ما نریم دیگه. برای کی؟ به امروز؟ بابا به امروز چاشته، یعنی یک ساعت پس. ها. خوب. همی تک فکر کردم، همی کارتار که توزیع کردیم فکر کردم که کی مونده باشه، کی مونده باشه. یک دم یاد ما آمد، گفتم ماما کندل اینا مونده. همی تا تیز حرکت کردم، گفتم بیام شما رو هم بگم. زنده باشی، خیر بینیم. کاری چیزی برای ما هم باشه. کار که دیگه کار نیه ماما کندل. گفتم اگر همو موتر خور امروز برای ما بدیم که برم امور گل زنم به خاطر همی عروسی برار مه. انه به خیر خوشی اگه خواست خدا رفته باشه کلکی همی کنده شه دیگه. دیگه جا دیگه من روی خو نکردم، گفتم باشه اول برم پیش ماما کندل برم. زنده باشی یار. دیشب بچه ما برفت به خونه خسر خو به ده، موتر رم او برده. یعنی موتر او ببرده به ده رفته؟ برفت به خونه خسر خو رفته. خب خیر، غمی نداره دیگه. خو باشه بر شما. خب دل شما دیگه، بعد می آمادیم و نمی آمادیم اختیار شما. خدا حافظ. خدا حافظ. تو مر به خاطر موتر میمون کردی ها؟ کی به تو موتر میده؟ تو حال امدی یک ساعت بعد وقتی بیا. و کس همی رقم خبر می‌کنه؟ یک روز دو روز جلوتر مردم پاکت میاره. تو مر ارزش نمی‌دونی، من تو را ارزش نمی‌دونم. برو خدا یار تو. خوب امروز روزا گرمه، به همی هفته و قراری کده کلمکای شما گرم میشه. دلجم دلجم نادلجم باشی که تا شوم یک مشت علفی نیه. انه مینجی میگرم، یاد خدا باشی. بیا، بیا. گشتنی ایله جو. سگی دارم. یا یا. چی شد با خود بزار جیبه من. یا یا. چله رد دیگه پار یله کنه. چله چله، بیا بیا. بابا یله کو. بله. کم شکم خوب خو. یا. ایله. تکو جون، تکو، یا یا یا. بیا اینجی، بیا کجی، کجی میترسه. یا. یا، سیدی نگیر خوی، بیا به آغوش. بیا با، بیا با، بیا با. بیا بیا. چی رقمه؟ یعنی چی؟ میفیشم. چنده؟ 35 بخریدم. به 10 روپیه نه؟ نه، 35 روپیه. 15 روپیه. 35. آن گوساله گوی تو چه اپی خور من چپه کنه. که چیکار میکنی؟ گله گو شما نه دیگه؟ ها شکر فضل خدا. از دولت سر تو نگیره. چی گفتی کجی؟ میگو برار ما دولت سر تو همی چند تا گو دارم. ها، ما دولت سر تو همی سگ خیلی سگ خیلی چیزی میفهمه. و بسته غلط حال میدید یک شغال بیایه. همی که کیشه به بالا بم بالا نمیشه. هم شروع میکنه به کوکو. باور میکنی یک شغال به بیچوری بس چیه؟ ایلا کجا بسی بری رفیق؟ کجا بسی بری؟ کجا؟ ماستم برم بچه زمین تا چرده برم پالانسه کنم کجا کمک نمیشته میکنن، مر ما اون هم نمیشته کنم. ها کمک کرده قراره کرده خود خوب نبسترا خوب. بیام یک دیگه کسی بردارم. خب. بفهمیدی؟ یا برو به او سرقلعه. خب. قراره که جان نمی تو با عروسی، برو تو. ها بابا. نه، من دروغ نمیگم گیلک جان. عروسی کینه؟ عروسیه دیگه برو. خب به او سرقلعه عروسی کینه؟ به تو راست خو بگم. عروسی برار نوراللهه. نورالله؟ قراری کرده، دیگ وردار برو، نون خور هم بخور، هم اونجگا به ننه خو هم بستو وردار بیار. حال این لباسا میتم مرتکه میگی گداییه. می ببر عوض کن. ها؟ عوض کن. رخت نو دارم. خو تیاره برو. کرتی نو هم دارم. خو تیاره دیگه برو عوض کن. سیستم تغییر دم. آفرین. اصلا شیپ و قیافت، کرکتر خود بستم از زمین تا آسمون تغییر دی. برو. برو. خیلی بینی کجی دارم. برو. من برو، من دست را شما مدت تو دیگ بستونم به شما بیارم. نه نه، تو به خود خو دیگ کتی ببر. دامنی بگیره. برو. کیسا خو کلونتر ببینی که رختا کیسا کتی داشته باشه، خیلی جا شه. خب میرم، دست را شما مدت تو میگم یک دیگ شما هم بده من، قرار که دیگه به شما میارم. خوبه. خوبه، برو. برو، من مدت تو دیگ بستونم. برو بستون، برو. برو من خودی تو میرم، برو. نه دیگه، دو نفری بریم نمیشه که بابا، تو بدم به من نمیدم. اینه جو، اگه باز حالی دو نفره نریم یا به من میدم یا به تو میدم، برار مه. تو برو به خود خو بستو، تو آدم غریب‌تری. برو زود شو، برو. دانم من باشه گیلک ره که دو برند نخوشی ها. نورالله که عزیز سرقلعه مر نگفته، او گیلک ره به عروسی را میده؟ با او هم غذا میده که با او بخوره، هم به ننه خو هم ورداره بیاره. برو گیلک دو پا داره، سر پس بر میخیزی میه، دل‌جمع. نه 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 نه، باشه، اول سی در سر مده کجیر لکته کنم بگم بگم خاله یک دیگ، کجیر گفته، بدین که به شما خیرات بیارم. بله، سلام علیکم. خاله جان، یک دقیقه بیاین پشت در. سلام، اشته هستیم، تیار هستیم؟ جان جور تیاریم، چوچه پوچا خوبه؟ کجیر خوبه؟ پیار کجیر، همه نفر، کو میری شما خوبه؟ زنده باشین، به جا آورده باشین دیگه. صدا ما به هر جا بالا شه میشناسی خاله. خاله، دیگه گفتم، این کوچه به غیر از تو که بیکاره، دیگه کسی هم هست بیکار؟ همه سر کار غریبی‌ها کنن. تو در آدم از سر در می‌دونی، آدم از سر. یا که میگی تو کی میری بدی، یا که میگی پیاده بدی. نه خاله، نه، ما بیامدم به شما کمک کنم خاله. ای خاله، 100 نفر ما به تو کمک کنه، تو به ما کمک کن. نه، این دیگه طریقیه، دیگه طریقیه. خاله جان، امال بچه شما کجیر بدیدم، ای گوا خور جمع میکه. خب ما به او سرقلعه عروسی برار نیلیلایه. نیلیلا کجی هر میشناسه؟ ها، عروسی برار نیلیلایه، یعنی چیز گفتک برو، کجیر گو برو به در سرا ما، آنه یک دیگ از مادر ما بستو که برنج کنم. من میرم مثلا خود دیگ میارم، به شما هم برنج و قرمه و گوشت و کفته و سبزی لمانده هم میارم به خود خو. ای خاله، برو خود تا دیگ از سرا خو وردار، برو به خود بیا. اگه من همین نورالله میشناسیم، از این منطقه تا دو نفری خبر نکرده. فقط از وکیل و همی آخوند مارکت، همی دوستا، دیگه خلاص. دیگه کی ر خبر کرده؟ کجا زن همسایه خبر کرده؟ اون وقتی که گوشتی و چیزی میده. خب شما نمایم بیارم بدین دیگ. نه، نه. نه برو، اصلا خود دیگه برو. در سرا خو بیش کنی نیموایه. آ گیلا. بله بله. ای چی رقم رختا خور هم تو سیاه کردی؟ نه، ننه ما گفتک برو به سرا نیلیلا اینا خیرات بستو. چی گو ننه تو؟ ننه ما گفتک برو به سرا نیلیلا خیرات بستو. ننه تو گفتک برو به سرا نورالله خیرات برو بستو؟ خیرات گفتک دیگ چیز کو، از سه شو ما بشه. ما دیشب دیگ ما دومیری به سر، بی‌شوم خو شدیم. کدو شب دیگ شما به سر چی بوده که امشب دومیری بوده؟ هر شب که دیگ شما دومیری. شما خدا خو ماین که جای اگه عروسی یا قد نقرانه باشه، خود دیگ خو برن دم سرا مرتکه استاده شیم. برو را خور بگردو. ای عروسیه، ای خیرات نیه که مادر تا دیگ به دست تو رای کده که تو برو ایجگا بستو. الو ننه، بیا الان پیش نیلیلا، میگه که چیزه میگه، این عروسیه میگه. بگو عروسی خود منیه، عروسیه، اینجا خیرات نیه که تو خود دیگ خو آمدی. ننه میگه چرا من خبر نکردی؟ ها؟ ننه میگه چرا من خبر نکردی؟ خب. ننه میگه ما به ترم میام. بابا، ننه خو بگو نیا که پاک آبرو حیثیت ما میره، مردم از شهر ما خبر کردیم آمده، اینجا گو میای چه کار کنی؟ بری بگو نیا. خب نون میخوره. چی بلای خدای افتاده ما دست شما. آره میبرم دیگ تور کمی سبزی میندازم تای میارم. گوشت و قرمه ما. چی؟ گوشت قرمه. بابا شما به خرج خونه تو دو سال برداشتیم ما. بگی گیلک برو. چیه؟ سوزی به تا انداختن کمی برو. برای اینکه گوشت نیه. بارا دیگه حالا وقت از ای گپا نیه، باز اگه بمون ده ته دیگی باز شما یک کمی باز تای کاسه نگم. بابا جان، خالی گفتی ما گوشنیم، به تو سوزی کمی انداختیم. بس بعد به دنیا میای از تو سوزی. خب بر اینجا تا دم نکشیده برو. بابا. کوی چی نداره نیلیلا. تو گفتم پیشین با بیا، یک بگی برو. حالا برو، حالی میمونا ما تا نماده، میمونا که ماد پیشین بیا. برو. به خیر خوشی همه کم بیاره. آره، برو به کار خو برو. خب بگو نه یک بدم سلام. آره بگم بیاره. سلام.